Swastiastu. Rahajeng alit-alité makasami. Punapi gatra? Dumogi sami kénak rahayu lan becik-becik kémanten nggih. Ring patemoné mangkin, iraga jagi malajah napi nika wandan kruna. Nah, ring wandan kruna niki alit-alité mesti uning napi nika kruna lan lengkara taler wanda. Ya, harus tahu apa itu kruna, lengkara, dan wanda. Nah, niki penjelasan napi nika kruna, lengkara, lan wanda. Kruna inggih punika kata. Kruna artinya kata. Contohnya cening. Ya, masih banyak yang lainnya, misalnya jumah, manjus. Nika termasuk kruna. Yéning lengkara inggih punika kalimat. Kalimat itu artinya kumpulan beberapa kata. Contohnya, putri cening ayu. Ya, misalnya tiang manjus di tukadé. Nah, itu juga contoh kalimat. Sedangkan wanda inggih punika cacahing wanda atau suku kata. Umpama, cening nggih. Cening nika duang wanda. Nah, niki contoh latihan wandan kruna. Ibu madué kalimat ngijeng cening jumah. Nggih, kruna kapertama inggih punika, kata pertamanya adalah ngijeng. Kruna nomor 2 inggih punika cening. Nggih, kata nomor 2 itu cening. Kruna nomor 3 inggih punika jumah. Nggih, kata nomor 3 itu adalah jumah. Lengkarané mamunyi ngijeng cening jumah. Di lengkarané liun krunané ada tiga. Di lengkara liun wandané ngijeng cening jumah. Nggih, nika ambil per suku kata, jumlahnya wénten nenem. Sampun ngresep alit-alité? Nah, niki salin ring buku catetan bahasa Bali nggih. Sareng sané wau Ibu jelaskan. Nah, mangkin alit-alité latihan soal. Niki Ibu wénten dua soal manten. Alit-alité jawab sakadi contoh Ibu i wau. Pateh sakadi nika nggih. Buat seperti apa yang sudah Ibu contohkan tadi nggih. Alit-alité ngaryanang niki ring buku latihan bahasa Bali sané masampul coklat nika nggih. Alit-alité tulis soalnyané lan jawab. Tulis yang rapi dan benar nggih. Nggih, asapunika patemon ring rahinané mangkin, dumugi alit-alité prasida ngresep napi sané sampun atur Ibu. Dan tetap semangat belajar di rumah ya. Tetap jaga kesehatan dan suksema. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.